Boozhoo, Waagosh indigoo, migizi indoodem, miinawaa Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Boozhoo, Roxanne indizhinikaaz. Gaawiin indayaawaasii doodem. Plymouth, Wisconsin indoonjibaa. Gaawiin indayaanziin Anishinaabe-wiinzowin. Niminwenaagoz ikidoyaan Ojibwewinikaadan awesiinyag babaamoseyaang agwajiing. Niwaabamaa niibowa waawaashkeshiwag, bineshiinyag, waaboozoog, ajidamoog, waawaabiganoojiinyag, agongosens, miinawaa aangodinong waagosh. Niwii-niibinish zaaga'igan besho endaayaan. Apegish kayaking ezhinikaadeg. Gidayaawaam gichi-niibin, miinawaa gego anokiikegon onzaam. Apegish wii-niwaabamaa aaniin no giinawaa manoominike-giizis. Mii iw. Miigwech for watching today. I'm Anton Treuer.